سلام استاد۔ وعلیکم السلام۔ استاد، اے چے وضع؟ ما کائے جت، مئے موتر درو ٹائر مائر دراتک چارپوز ما۔ وے، واللہ۔ کجا خراب ہے تو پیدا کتہ دقیقاً؟ چارپوز ما، ما آ گوشت۔ ہاں، ہاں۔ بس سر، چون یعنی بند بھی کام ہے؟ بند بھی۔ بس سر، اوکے، مت ہو۔ تو کم بس ہم صبر لوٹی نا۔ بس، مشکل نہیں۔ صبر تو مت لوٹا، کہ میں کم اشیا۔ بس شر، مشکل نہیں، میں کنتی روڈ کا آیا۔ اوکے، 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 لندن پہ بھائی۔ چالو واش میں۔ السلام علیکم استاد۔ صاحب کو یہ لازے علیہ السلام۔ سلام۔ کیا حال ہے؟ خیر تو استاد رہے؟ منگو ماچو پیداک تاں، کل ہم کپتاں، موتر صندلی و چراغ مراغ برو پرشتاں۔ اوئے۔ واللہ دا اصلاً جادے مادے دا ہچ نہیں۔ اے ساحل سیزن ہے مگا۔ آؤ، ہمیں چالے یار۔ آؤ، ہمیں چالے جتے۔ کامل صندلی کامل موتر اصلاً چراغ۔ موتر جرن داغون منی دوئیں آرتا دگہ موتر ہم آیا۔ بس یار، بے میار، بس ما اوکے کنا دیوا۔ او استاد، تو انچو گوشے؟ تو شن بنا کے دا۔ او، یہ نیم ساعت رن جائے، سلام۔ استاد، بلے مئے ملکا نہ سر، مثلاً چالے آنا، جادے اسپالتے، شریں چیزے۔ مئے ملک ہچ اہمیت نہ دیگی، چی کاراں؟ او، انشاءاللہ، ما امیدوار کہ حل بیاں۔ ما امیدوار کہ حل بیاں، بلے انشاءاللہ۔ تو نیم ساعت رن دے۔ او، انشاءاللہ، اس نے بڑا کار نہیں۔ وش استاد۔ السلام علیکم۔ تم پیداک تے دا چار نامیزانا۔ ہاں۔ ما کپتے، کل میں متر کمک مک ترو دراتا۔ اوئے۔ ہاں۔ چار نامیزان ہمیں کہ وقت چالے ہستے۔ ہمدا چالے ہستے استاد۔ کامل کمک، کمک دور درا۔ کامل درو دی، میم درو دراتے، کمک ہما متر ڈنا یا ہے۔ ما شکر اللہ، ما سالمے پہلا۔ شکر، انشاءاللہ خیر بی۔ تو گرے تو مشکل واٹ بھی۔ ہم تو کا نیم ساعت رن ہو، ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ نیم ساعت رن نہ کہ ٹائم لگی۔ ہاں، اسی طرح تو کمک ہم زیرگی ہے۔ کمک ہے، یا نو درد نہ ور استاد نا؟ تو برو ذرا کئی دکان ہے۔ برو جابر دکان ہے نا؟ جابر، ہاں، من نام اگر بگو، سر ساکا گوشتہ بیا۔ من نام اگر بگو، کمک من لازم ہے۔ وتی متر نام اگر درکار مبی۔ ہاں۔ داتے مرا مود حساب کم بیار ہے۔ جنس شرین استاد نا؟ اے جنس۔ ہاں، پتہ کار نہیں۔ اتر تکلیف داتے نا۔ ہاں، بس شر، استاد گل مشا ایر کا۔ شر، ایر کا۔ تو برو، وتی کمکاں زیر، بس ساعت رند بیا۔ ساعت رند ہم۔ ساعت رند بیا۔ وہاں گڑا استاد رواں کمکاں زوراں کا۔ کمکاں زیر بیا۔ دستی دار مکو سر۔ آ، تیرے جادہ آنا۔ شے جادہ؟ ما بتان بات ہے جادہ آنا۔ اے جادہ شر چیا؟ تو جادہ خراب کتا، ملک خراب کتا۔ والا مردم مرت، شہر مردم نہ مرت۔ میں موتر در پر۔ استاد! استاد! میں داغن بتگے۔ استاد! اللہ، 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 اللہ۔ اللہ، استاد! استاد! اچھا، چی ہے، ہاں؟ ارے، موت تو مار۔ چی بیتا؟ اللہ! گرچی، گرچی، آہ! گرچی، گرچی۔ یا اللہ! چی بیتا، چی بیتا، مارے، چی بیتا؟ اے استاد، اے اشارہ منا۔ چی بیتا؟ اے ٹہرا بولے کہ ٹہرا۔ چو گران ہے۔ موت نے وہ، اے ٹہرا کش، اے ٹہرا کش۔ استاد، اے باکا گر استاد۔ استاد، اے باکا گر۔ شو ویلو۔ اشیا گر۔ شو ویلو۔ منا بگر استاد۔ یا اللہ، یا اللہ، چی بیتا تو، چی بیتا؟ تو نہ گوشتا۔ ہاں، چی بیتا؟ ارے استاد، ہاں۔ اے جادہ، اے چیا؟ جادہ اور چی انت؟ اے بابا، ایسا جادہ ہے، ایسا جادہ نام نہیں۔ اے جادہ ہے کہ بہتر انت نئے ریک بہ بیاں۔ ہاں۔ اچھا، کچکاں بہ بیاں۔ ہاں۔ بہتر انت واللہ خاک بہ بیاں، مردم بہتر ہے۔ چی بیتا، چی خبر ہے؟ دگہ چی بیتا، تو نہ گندگا استاد۔ ما گندگا، زین ظاہر بات۔ اے منی وضعیت نہ گندگا۔ صحیح وضعیت ما گندگا، من چی بیتا، ما چی بیتا، چی بیتا۔ ارے ما روگا تو یہ چار نا، چار نا بھی تو نا۔ ہاں۔ کوئی ہم چار رات کھا، تو کھا رہے ہیں۔ ہاں۔ ادا بھی گوستا، ادا یہ کاٹے سے من بچے تو ہوتا رہا۔ یہ چارا نیازی نہیں مگر روگا تھا۔ ادا ایک دھکا دیا تھا۔ بولا۔ ادا یک کاٹا ما انچو کپتا، استاد انچو کپتا، من موتر ہمودا پروش۔ موتر انگا ہمودا کپتا، ادرو یہ ڈنا پرت بیتا۔ ما وت بھی ڈنا پرت بیتا۔ واللہ داغون۔ سک داغون۔ چالے تو برو، من تو چالے تو برو۔ ارے، ارے، ہمینچو چالے است، ہمینچو چالے است، من نزاناں کجام کجام چالے، من پتہ نہ۔ چالے ہم تو برو، چالے ہم تو برو۔ برو، برو، سارے چی چالے۔ سیدھے راہ تو برو۔ سیدھے راہ مانتا دیگہ میں شما شہر میں بھی۔ برو، آدمی وسائل ہم سے چی بگنا تو آتا ہے نا۔ ما نزاناں استاد، ما نزاناں، ما نشانی۔ نشانی اترا بیار بکنا۔ چرے، ہاں، بول مارو، چی گوشنتی ہمائی کامل؟ چی گوشن بچا آئی؟ چی گوشن؟ انا، چی گوشنتی؟ کامل وسائل کجا آ دیگے؟ کامل وسائل دیگے مانتا دیگے، بچتا چیزے؟ بلکہ اترا بولتے ہیں۔ ارے، ہمیں چیزے مت کرے، سالے مت کرے، بچتا ہمیں چو پاسے۔ بولو، یا تو منا استاد، یہ چیزا منا بولو۔ ہاں۔ تو وت منا یا خبر بکا۔ اے جادیاں، اے خیاباناں، روگ بھی کو متران دی۔ ہاں۔ چون بروئے؟ چہ بال بکنے؟ اے نا، کشا چی برو۔ کشا چہ برو؟ نہ، اے نا، چچو چالے چہ بچنے، چچو کلان چہ بچنا۔ چالے است، اے چالے میں ممکن چی انت، ہما سپاہان دے تو یہ، ہما نشانی انتی۔ تو سیدھا ہے نا، یہ برو تو لازم چالے تو ہمیں، برو۔ ہمے چند روچ پیش، استاد، چند روچ پیش، ہمے خیابان کہ است نہ، انت پاسی ہے۔ ہمے نانوائی دیما خیابان ہے، بلاہیں کلی است۔ ہاں۔ یک بندہ خدائی ہمدا کپٹور بیتا۔ ہاں۔ کپٹور بیتا ہمدا بہت امبولانس۔ چا گڑا آؤ۔ چالے تاکسی۔ آئی تاکسی کہ نہ چارگے۔ آئی تاکسی بیتا۔ چالے تو کم بات نا۔ ہاں، واجہ نشان۔ ٹھیک ہے۔ یہ بند کرا اٹلے بھی، برو، آتے وسائل اندر نہیں آتے۔ وسائل آتی کہ ما، بابا، کنگلائے ماتو میں ما کرو نے پول۔ برو، کامل، برو، شی، آت ماٹی، برو، برو، سیر دا۔ کئی کرے برو؟ برو جابر کرے۔ جابر کرا؟ جابر کرا برو، من نام آگے، کامل درو وسائل عزیز۔ آؤ۔ سمجھے؟ چا کامل درو، آ درو وسائل درو، آرام سے درو بنا۔ درو، درو بابا، ہنی موتر ہنگا ہمو بچے، گٹران تو گپتا، بچارا گپتا۔ کامل درو وسائل عزیز۔ آؤ۔ من نام آگے تو تخفیف کے ساتھ۔ منی موتر وسائل نہ کو، من ناما گئے، سال ناما گئے، سال ناما گئے، ہاں۔ سرکار مبی۔ ترے داتے بیارے۔ ارے، من کوشش کرے تو سب یاد ہی کرا، منی ڈمی تو بہت ہو گیا۔ سمجھے؟ ہاں، مجھے ایک سال دینا ہو رہا ہے، تو وسائل عزیز ہے۔ ارے، یہ کہ تو سیدھا ہے، راہ یہ برو دے رہا ہے، یہ والا، سارے سیدھا ہے، تو کمر۔ چے گوشن استاد، ما واللہ ما نزان کہ چو چالے بچے نا۔ نہ، بس خیر ہے، مشکل ہے، تو برو، اللہ خیر ہے۔ بے، آدھی کنے برابر ما سامان دیارا۔ مغرب بند کرے، مغرب میں، مغرب بند کرے، بند۔ ارے استاد، ما رو رو ہر دن قیامت کا۔ انی من نزاناں خیابان چالیں شکایت کیا بگوشاں؟ ما کیا بگرے؟ اے چالیں کار۔ قیامت اڈ بیا۔ قیامت اڈ بیا۔ اللہ مرتم کمر پازنگ بتا۔ اللہ مرتم۔ بدا۔ چم۔ تو اشاں کرا کن، بوش میں زنگ جنا، اشاں کرا کن، خب، اے موتر ہفتہ چالے کامل داغون، تو من جابر کرا زنگ جنا، چاراں چی گوشی۔ ہلو۔ ہاں، ہاں، جابر، چے حال ہے؟ ٹینٹ ہے، زرنگے۔ ہاں، چطورے گوں مئے مشتریاں؟ ہاں، برابر تو گوش کن۔ ما ہمشے مشتری دیم دا۔ اشی موتر کامل کپتا۔ آ، ہما چالے، آ، چالے ہم کسے۔ اے کپتا کامل پرشتا، کامل۔ آقا، اے ہڈی مڈی درستاں زیری تو گوش کن۔ بلے چار، منی چارگا بکا نا، منی درصد کش شن چکا۔ ہئو۔ کش ہے، ہئو۔ پر ایسی کہتے کہ تو وت چارگا بکا مطلب ما ہوشا۔ بس چارے پیداگے نا۔ لمبوئیں بچکے چو بیریختے۔ ہئو۔ خیر انشاءاللہ۔ اوکے، ماشاءاللہ۔ تو شہر کا، شہر کا، شہر کا۔ تو اشی سرپوٹ پہ مزانگے جنا، چاراں چی گوشی۔ مہندس کرا زنگے جنا۔ ہلو مہندس، چے حال ہے؟ جوڑ ئے، وش ئے، زرنگ ئے، تیار ئے؟ چطور ئے گوں مئے زحمتاں؟ آ، تو گوش کا مہندس، منگو، اے خیابان ہستے، اودا چیز شنتی۔ ہم ہست جامعہ کم ہما تلو۔ ادا کم یہ چالے دور دے کہ یعنی متری من لات گوشتے کہ چے خیابان برتا۔ آ، زاناں یا مشتری پیدا یا تئی نچی کر رہے نا، تئی سام کر رہے ہو۔ تو گوش کہ اے خیابان اوکے کا، یعنی شوق رہے پیدا کے مشتری ہو۔ تو اے خیابان اوکے کا، کمو چالے دور دے، من دو سے مشتری درا دے ہمانگو۔ تئی حساب تو ہے، ہاں۔ بس شر ہے، اوکے۔ خیر ہے، انشاءاللہ کارے، امر فرمائشے، خیر ہے، وش ہے، خدا حافظ۔ بس اوکے بھی۔ تو بابا، دئی منا۔ گوش کن، تو اشی چار اگر مشتری آتکا انچیں چار چولے ای نہ تو موتر خراب ہے، من چیز زنگ جنے، فون جنے، ہمدا دار تا من بیان ہے کہ بوش اول کے رو دگی جگہ ہے، دار تا من بیان ہے۔ شرے، تو گوش کہ اشی بچار گو نا، اشی بچار گو اوکے کہ مقام مرا مہندس کرا سرے جنا، شرے؟ اشان کرا نام مگر مہندس کرا شتا، فقط وہ مرا جا شتا کہتے، مرا سرے جنا کہا نا، شر فعلاً۔